Klei kkuh kơ jih jang phung ayŏng adei drei, mĭt wa neh prŏng, klei truh kơ Êa Tiêu, čhal dŏ mniê điêt 16 thŭn anăn, tlĕ mă hĕ ba Campuchia. Snăn tui si drei hmư̆, mniê điêt gơ̆ lač gơ̆ amâo tuôm ôh, khăng gơ̆ hngah, diñu mgô̆, diñu čăm, gơ̆ mblang, diñu amâo čiăng hmư̆ ôh yơh, điêt đuč kăn čiăng hmư̆ lei mơh. Snăn dah pô quay phim, leh anăn amâo hơai ôh kơ ñu, leh anăn diñu tlao anăn. Anei čŭt čăm brung anei ktang dih. Snăn amĭ ti anei diñu, drei thâo jih yơh, ƀiădah lĕ kâo amâo răk anăn ôh phung ayŏng adei. Mâo aguah ưm kơ anei, phung ayŏng adei drei gọi điện thoại. Tui si kâo hmư̆, diñu nao akâo klei pap mñai leh, čiăng bi leh hĕ bruă anăn, ñu čiăng bi lăm hĕ jih. Jing leh dua nah, dŏ mniê điêt, hŏng mniê dŏ, mniê čŭt čăm brung anăn. Lŏ mâo kbưi ôh, amĭ prŏng mơh ñu găl. Ƀiădah lĕ, si ngă ñu blŭ hlăm lŏ mâo klei mĭn ôh, tơdah drei mnuih khua thŭn leh, drei khua asei leh, ti dŏ amâo djŏ ôh, drei lŏ mtô. Hlei lač amâo mâo ôh klei truh, djăp mnuih ñu mâo ai klei truh, đa gơ̆ amâo may mắn ôh, đa gơ̆ may mắn hĕ, tơdah gơ̆ anak pô, čô pô, gơ̆ amâo mâo klei dih anei ôh, drei lŏ bi blŭ bi jăk, blŭ ênang, tơdah drei sa čô mnuih thâo mĭn. Anei lĕ, drei mnuih khua thŭn leh, prŏng leh, drei ngă čhŏng ktang, čăm biêng pah miêng, dlao wač, tui si drei hmư̆, čiăng mă hĕ dhŏng, čoh jih kđeh gơ̆ leh anăn lĕ, brei prăk công an 100 triệu, brei mdjiê jih gŏ sang digơ̆. Si ngă drei hmư̆ snăn ƀuôn sang? Drei lŏ ksiêm wĭt ksiêm nao. Hruê anei kâo dôk hmư̆ ênguôt snăk phung ayŏng adei. Phung ayŏng adei drei hmư̆ bi nik video jing lĕ kâo lŏ mkra leh. Dŏ video gốc anei jing hmư̆ đei amâo mngač ôh. Lu đei tiếng ồn đang nai angĭn, nai ñao ñao đei. Anei lĕ kâo lŏ mkra ñu mngač ƀiă leh. Phung ayŏng adei drei hmư̆ klă ƀiă leh hmư̆. Tơdah kâo blŭ amâo mâo djŏ ôh, mâo leh phung ayŏng adei mĭt wa neh prŏng mnuih mkăn kăp bình luận ti gŭ anăn. Diih dlăng dŏ ngăn drăp diih anăn, prăk diih anăn, yuôm êdi hĕ? Khă diih mâo êdeh êdâo xe hơi nhà lầu dưn mơh kơ lĕ kơ. Diih mĭn dah lih kưh, brei mă prăk 100 triệu anăn, nao mdjiê jih gŏ sang djuê ana digơ̆. Si leh klei mĭn diih blŭ anăn, mưč mač djuê ana pô, blŭ hlăm amâo dŏ klei răng ôh. Djiê diih ngă snăn. Drei bi mguôp bĕ djuê ana drei ƀiă. Ya drei lŏ bi blŭ kah mbha snăn? Tơ gơ̆ amâo djŏ ôh, drei lŏ mtô mblang, tơdah anak čô drei amâo mâo klei dih anei ôh, gơ̆ jăk klei anăn. Drei đăm ngă ôh čhŏng ktang, čăm pah biêng, snăn drei soh hŏng phung ƀuôn sang, leh anăn lĕ drei soh hŏng nhà nước mơh. Ară anei hin luật pháp ñu mâo ênŭm leh, hlei pô ñu đụng tay đụng chân, Yuăn pia anăn, nao kngan nao jơ̆ng êlâo anăn, pô anăn soh yơh, wăt tơdah drei djŏ êdưn mơh, drei hoàn toàn lŏ amâo djŏ yơh phung ayŏng adei. Tơdah mnuih anăn hŏ ih čăm biêng, sa hruê êdei si ñu ngă, tơdah mâo klei ruă, tơdah ai tiê asei mlei đa ñu khŏ mnuih, ih chịu trách nhiệm mơh, tơdah klei snăn. Snăn drei dôk hdĭp kơ lăn ala, djŏ ôh drei dlăng kơ ngăn drăp drei yuôm hĭn kơ mnuih. Msĕ si ƀuôn sang drei ƀuh snei, drei hiu êbat ti anôk ală mta drei lŏ dưm? Ară anei hin hlăm mạng, hlăm xã hội, lan tràn djăp anôk toàn thế giới, ti anôk drei lŏ dưm ală dơ̆ng, ƀuôn sang ñu ƀuh sơăi, bruă drei ngă, drei čăm biêng anăn. Snăn jing lĕ drei soh yơh. Tơdah ih čiăng akâo klei pap mñai kơ mnuih điêt anăn, diih mkra video jăk siam, diih lŏ nao akâo klei pap mñai, brei ƀuôn sang gơ̆ ƀuh bruă drei ngă anăn. Snăn anei lĕ jăk kơ phung ayŏng adei drei dlăng video anei hŏ.